Ta'onogö dödöda, ya irorogö dödömi awö gera'erami fa'ohahau dödö andrö khö Lowalangi, sabölö moroi ba gera'era niha fefu ba khö Keriso Yesu. Mangandrö ita. Nisuno ba nifolakhömi ndra'ugö Lowalangima ba zorugo, me no ötehegö khöma marugi bongi angohorita ndröfi andre, ba öfa'aso ndra'aga tanö fönau ba nahiamö andre ni'amoni'ö. Ba iada'e So'aya ökaoni ndra'aga ba wamondrondrongo taroma limö, ba da ma'andrö khöu, ya'ugö zi hede ba gotaluama ha delau genonimö, irege mangurakha ndra'aga howuhowu ba daroma liu nifa'emau khöma iada'e. Ba döi Yesu no mangandrö ndra'aga. Yaduhu. Taroma li Lowalangi khöda tehalö moroi ba zura Yeremia faza 29 ngawua 10 irugi zi 14. Yeremia faza 29 ngawua si 10 irugi zi 14, imane taroma li Lowalangi. Imane sa Yehowa, "Na no alua zi 70 fakhe ba Babeli, awena ufuli ufaigi ami ba awena ufalua niŵa'ögu si sökhi andrö ba khömi, wa u'ohe mangawuli ami ba mbanua da'e." U'ila sa hewisa dödögu khömi iŵa'ö Yehowa, tödö ba wangorifi ba tenga ba wamakiko, ba wamaigi fa'ohahau dödö khömi ba götö dania. Awena dania mi'angaröfi li ndra'o, möi ami ba wangandrö khögu, ba ufondrondrongo khömi. Ba mi'alui ndra'o ba misöndrado, na moroi si aikö ba dödömi mi'alui ndra'o. Ba ube'e nisöndrami ndra'odo, iŵa'ö Yehowa. Ba ufaigi wangefa khömi, u'ozaragö ami moroi ba niha fefu, ba moroi ba mbanua fefu, ba nitibo'ögu ya'ami, iŵa'ö Yehowa. Ba u'ohe mangawuli ami ba mbanua andrö, ba nihetagu ya'ami. Ya'ami banua Zo'aya, faduhu dödögu wa dozi ita, oi aboto ba dödöda, wa ba bongi angohorita ndröfi, dozi omo ba dozi fongambatö, lafalua wa'orudu ma fa'orahu. So zorudu si ha sambua omo, so zorudu si sambua fo'ama, so göi zorudu si sambua motua, ba tanö bö'önia. Ba wa'orudu andrö oi zara itörö tödö lala wa'auri ba ndröfi si lalö. He na si möi fa'omuso dödö, si manö göi zi möi abula dödö. Ba ginötö göi andrö, so wongambatö samaehagö ohitö dödö ba ndröfi miföna dania. Na meföna, ba zi sagötö fahuohuosa ndra satua, ba fazulözulö göi wegero tou ba dalu newali ba ndraono si bohou ebua. Eluahania, tabe'e wegero ba zi falazi omo, ba aefa da'ö, ba labe'e göi dania khöda wegero. Amuata si sökhi göi da'e, böi ta'olifugö. Lö u'ila hadia nifaluada fatua lö fasulö ndröfi dania. Hiza'i, gofu hadia ia nifaluada, asala si faudu ba zomasi Lowalangi, no si sökhi ba soadu da'ö. Ba hiza ira ama ina ba talifusö, sambua zi tebai olifu ita ba gangohorita ndröfi andre, ya'ia da'ö, famareso fa'auri tanö föna Lowalangi ba zi döfi fa'ara. Hadia si tedou ita ba wamati, ba ma zui sawuwu furi. Taroma li si hede khöda ba bongi angohorita ndröfi andre, ba no famaduhu'ö wa tödö Lowalangi ba mbanuania ba danö zotanö, tenga ba wamakiko, hiza'i tödö ba wangorifi, ba wamaigi fa'ohahau dödö. Bukan rancangan kecelakaan, tetapi rancangan damai sejahtera untuk memberikan masa depan yang penuh harapan. Börö me tödö Lowalangi ba khöra tödö ba wangorifi, ba wangalui fa'ohahau dödö, andrö tekaoni ira ena'ö böi tebulö ira föna Lowalangi, ena'ö böi tebulö ira ba wangaröfi li Lowalangi, ba ena'ö böi tebulö ira ba wangalui Lowalangi. Fanuturu lala andrö moguna khöra fa böi arörö dödöra, ba wayafaya nifa'ema zama'ele'ö samaelungu ba ginötö andrö. Fa böi la'erogö Lowalangi börö lala wa'auri safökhö salua khöra ba danö zotanö. Ya'ami banua Zo'aya. Mongawalö nirasoida ba lala wa'aurida ba röndröfi andre. Mongawalö zalua ba wongambatöda, ba lala halöŵöda, si manö göi ba gohitö dödöda. Ba zi döfi andre, no falukha ita wa'omuso dödö, ba so göi zi no falukha abula dödö. So zi falukha fa'afatö dödö, so göi zi falukha fa'afökhö dödö. Ba hiza, gofu hadia ia zi falukha ya'ita ba röndröfi andre, irugi iada'e lö niröi Lowalangi ya'ita. Fe'asoda föna Lowalangi bongi andre, no si tobali tandra, wa lö niröi Lowalangi ya'ita. Ba ngawalö zi falukha ya'ita, lö itehe möi famakikoda, me tödö ba wangorifi dödö Lowalangi khöda. Andrö sinangea omuso dödöda ba ta'andrö saohagölö. Ya'ita banua Zo'aya. Fa'ebua dödö Lowalangi itehegö nasa tatohugö lala wa'aurida ba gulidanö andre. Awai ya'i, lö ta'ila hadia itehegö tarugi mbongi angohorita ndröfi ba ndröfia. Heŵa'ae si manö ira ama ina, sambua zaro dödöda, wa tödö Lowalangi khöda, ba ndröfi mifönada andre, tödö ba wangorifi, ba wamaigi fa'ohahau dödö khöda. Ya tobali fa'omuso dödö khöda da'e, wa no ihönagö khöda wangorifi awö wa'ohahau dödö ba ndröfi mifönada. Börö da'ö, da ta'ofanöi lala wa'aurida miföna andre, molo'ö ni'era'erada, ba tafaudugö ni'era'era dödöda andrö ba ni'era'era dödö Lowalangi. Ya'aro dödöda, ba ni'era'erada andrö tobali solohe khöda fangorifi awö wa'ohahau dödö, na tafaudugö ba gera'era dödö Lowalangi. Si duania, lala wa'aurida ba zi döfi mifönada, ufaigi tödögu, lö aröu fabö'ö ba lala wa'aurida ba röndröfi andre. Börö da'ö, gofu hadia ia zi falukha ya'ita, böi arörö dödöda, böi mörö dödöda, fa lö ta'ila zomasi Lowalangi ba wa'aurida. Imane taroma li Lowalangi, "Böi mörö-mörö ami, ba böi mabu-mabu. Itörö sa danö Afökha andrö, amaedola zingo sindröndrö-ndröndrö, i'alu-alui haniha ni'ania." Ya'ami banua Zo'aya, döfi wa'ara lö manö si faröi Lowalangi khöda. Börö da'ö, si fao fa'omuso dödö ba si fao fa'aoro dödö, da tafaondragö lala wa'aurida ba ndröfi mifönada, me no ihenagö khöda Lowalangi wangorifi awö wa'ohahau dödö. Ya mutolo ita Lowalangi ba daroma linia andre, mangandrö ita. Saohagölö daroma liu si no ötehegö marongo iada'e, Ama. Ba da ma'andrö khöu, tanögö ba dödöma, ya tobali fandru föna gahema ba haga ba lalama, ba wanohugö lala wa'aurima ba ndröfi mifönama dania. Ba döi Yesu no mangandrö ndra'aga. Yaduhu.